Наам. Аллагьли, субхӀянагьу ва тагӀяла, Кьуръайзив авлияуни бурул сай. Ихти авлияуни чинабалра биэс бирар, нушала ургабра биэс бирар икӀул сай. Авлияуни ахӀен чули се-биалра суркбали, идуси секӀал арабирахъути, иди ахӀен икӀул сай, къаркъуба букути, цӀали се-биалра бирути, ихтилна адамти ахӀен авлияуни. Чахъали сабу авлияуни? Иди саби чули иманра бухили, Аллагьевра урухкӀути. УрухкӀути или ибхӀели, Аллагьли амрубариб секӀайчи кабизурти, нагьюбариб секӀайчибад гӀеркъабикибти, ихтахӀяличибли хӀербирути адамти саби ихти авлияуни. Чусра сегъуналра урехира, сегъуналра къияндешра агара икӀул сай, ла хавфун гӀяляйхим ва ла гьум яхӀзанун. Лебил бусурманти икӀул сай Аллагьла авлияуни саб. Чула масъултазиб хилаф кабикес асубирар, чула лугъат, гъай декӀарти диэс асубирар, декӀар-декӀарти мераначи биэс асубирар, амма ки ихизибадли чула ургаб сегъуналра гьими, сегъуналра балхӀебикни акӀес асухӀебирар. БелчӀеная икӀул сай, Абу Лагьаб бикӀуси сура Кьуръайзиб Аллагьли хурабарибси, их хурабарибси саби нушала Идбагла, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, дудешла узила хӀяйзиб, сай жагьаннабла лутӀила вирар или. Касая Салману Фариси, радияллаху анхӀу. Абу Лагьаб ветаусай нушала Идбагла дудеш варибси нешизивадли акӀубси адам сай, сунела хӀяйзиб ихуна аят хурабали саб. Салману Фариси биалли хунжрас лагъдеш дирули калунси, ихтас гӀибадат бирули калунси, амма Аллагьис диги авли, диничи вакӀили, сунела хӀяйзиб Идбаг икӀусай, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, Ас-Салману минна, Салман нушазивадли сай икӀусай. Агьлу байт, нушала Идбагла агьлулизивадли сай икӀусай Салман. Гьари хайда ватаибси лагъ ихвиубли сай, ихвиэс гъамиэс нушала Идбагичи, сунела дудешла удзила хӀяйзиб ихуна аят хурабали саб.